Espelunga perdita en un país con altros luscos. Piedras preciosas, espirituals, en a casa d'o corazón. Veyer as auguas de colors, calmas, sentir cómo alientan olas, meditando. Estalactitas retallatas sobre l'horizont porpra u vrioleta. Sin fer cosa, tener-lo tot. Vivir en un palacio de silencio, contemplando. Te veigo, alta isla de belleza, chardins e plachas en o cielo. Por qué nos n'imos d'ista paz? Somos tot e nos n'imos enta o fuego. Por qué tan luent marchamos e creyemos en estrelas que son fumo? Si yo lo foi, no ye iste un buen poema. Lo deixo en os calaixos de l'agüerro. O poeta no escribe cosa. O poeta prene nota de tot ixo que alienta o infinito. O poeta s'aluenya con l'airera e ye un sospiro. O poeta cal que marche enta l'oblido. Por qué zarrar os punyos con zarpadas de miseria, si perén tot ye en as mans, no agafando? A poesía quiere fer poemas y escribe con mans vuedas de poetas. Totz somos mas grans que totz os universos, si podemos vivir como uns eternos ninos. Qué casa mas bonica ye ista espelunga, plena d'ambra e marbre e oro d'altros mundos. Auguas verdas, luscos calmos, somos tot, quan vivindo por nusaltros no vivimos. A poesía escribe con miraglos e no quiere furtaires. A poesía escribe poesía. Muller aimata, o corazón mío lo deixo baixo lo tuyo, os dos chuntos, contemplando lo paradiso.